Аялгаараа һайхан дуунуудаа ажаллашалаа, танарта дуулаһан намда. Алагэрын зүрхэнһөө амар мэндые хүргэнэб даа. Үнэтэн нютагаархин, мэндэ! Сагаан һараар амаршалан, зол жаргалтай, буян хэшэгтэй ябахыетнай хүсэнэб. Гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, аягаар дүүрэн эдеэ сайтай, табагаар халима сагаан эдеэтэй, жаргалтай, баян бардам һуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан хуһан сэргэдэмнай Сагаалган найрта буугаа. Сагаан сэдьхэлһээ бэе бэеэ Сагаалганаар золгоё даа. Эгээл һайхан хүсэбөө үреэлсэжэ, муугаа даража баяраар бэе. Энэ үдэр амар мэндые мэдэлсэжэ, мүнхэдөө ахатанар болоё. В праздник белого месяца, как у нас повелось, людям надобно встретиться, чтоб светлее жилось, чтоб убавилось горе, чтоб тучнели стада, чтоб долины и взгорья голубели всегда. В праздник белого месяца, в праздник вечного месяца только доброе ценится, только в светлое верится. Хүнгэн үрэжэл талаараа мүнгэн зоноо жаргуулаад, һайхан юм даа буряаднай, арюун ехэ нютагнай. Шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар, амар мэндэ, амар сайн! Аягаар дүүрэн сайтай, тогоогоор дүүрэн тоһо мяхатай, гэрээр дүүрэн айлшадтай, сэдьхэлээр һайхан нүхэдтэй һуухатнай болтогой. Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Алда сэнхир хадагаа барижа, алтан дэлхэйдэ сэржэмээ үргэе. Үбгэн буурал аба эжыгээ хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгэеэ һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үлхэжэ, заяагаа залгажа, үеын үедэ ажаһуужа жаргая. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Табан хушуун малнай талаар дүүрэн тараг лэ. Танай манай хүсөөр тайраг айраг гэлтэрэг лэ. Алхана уулын орой дээгүүр сагаан саһаар дугы хэһээр, салуу үргэн Агадамнай Сагаан һараа хүргэжэ ерэбэл, эгээл мүнөө үглөөгүүр эмээл морёо унаа. Золтой арюун сагаар золгоо буужан талаяа. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Аба эжын үреэлтэй, аглаг тэнюун нютагтай, арюун һайхан байдалтай, амгалан һуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Энэ ерэһэн шэнэ жэлдэ танадта үнэн зүрхэнһөө һайн һайханиие үреэлнэб. Бурханда бадаруулһан зулатнай наһыетнай нэмэжэ байг. Бурханда утаһан санзайтнай сэдьхэлыетнай арюудхажа байг. Бурханда табиһан далгатнай буян хэшэгтнай боложо байг. Бурханда үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээжэ байг. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Аха заха зониие хүндэлжэ хододоо ябагты. Эхэ эсэгын золые эдлэжэ дүүрэн ябагты. Ажал дээрээ амжалта туйлагты, арад зондоо хүндэтэй ябагты. Амар мэндэ, нютагаархин! Сагаалганаа угтажа, сэсэгтэл һалбаржа, сагаан сэдьхэлтэй ябагты. Сагаалганаар, Сагаан һараар! Амар мэндэ, Ага нютагаймнай ажалша малша арад зон! Сэсэг ногоон талада, сэлгеэ һайхан дайдада эжы абын үреэлтэй, Бурхан багшын адистай, ябаһан газартаа ямбатай, хүдэлһэн газартаа хүндэтэй һуухатнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Амар сайн, хүндэтэ нютагайхид! Алда сэнхир хадагаа барижа, алтан дэлхэйдэ сайгаа үргэе. Үбгэн буурал аба эжыгээ хүндэлжэ, үглөөнэй элшэ нараар золгоё. Уг гарбалаа уһанда хаянгүй, үгэеэ һалхинда хиидхүүлэнгүй, үреэлээ үлхэжэ, заяагаа залгажа, үеын үедэ ажаһуужа жаргая. Сагаан һараар, Сагаалганаар!